Tārā mai, i rotopū ia tātou, tā tātou manihini Titaua, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i teie nehenehe. ʻAita, māuruuru, māuruuru i te tītau mai. ʻUa ruru na ʻoutou i te Papeʻete nei nō te hiʻoraʻa i te mau tāpura ʻohipa tā ʻoutou i ora i te matahiti i maʻiri aʻe nei, terā ʻōpuaraʻa faufaʻa, terā ia ʻōpuaraʻa, e reva atu i Vaihī, faʻanahoraʻa rahi terā e tīaʻi mai ra ia ʻoutou, e hia taʻata tē fano atu i roto i terā tuhaʻa ʻohipa? E, ʻaita paha, toru ʻahuru tiʻahapa taʻata tē haere atu i Vaihī. 16 nā niʻa atu i te vaʻa, i haʻahoʻi mai, monohia atu paʻi e te 12 taʻata, 14 taʻata, haʻahoʻi mai. E mea hoʻi te mau taʻata e nā niʻa noa rātou i te manureva, e ʻoti e hoʻi mai rātou nā niʻa i te manureva. Pohe paʻi rātou e vaʻa henua paʻi. Vaʻa henua. Tā rātou tuhaʻa, te kai, tauturu hoʻi te mau taʻata e tae atu na i Vaihī, nā rātou paʻi, ʻua gohigohi paʻi nā mau ʻihitai. Tāna i Vaihī, gohigohi. Teie nei, nā rātou e tauturu te vaiho, tā rātou tuhaʻa ʻohipa. Terā mau ʻihitai tā tāua i paraparau ra, terā atoʻa tā tāua i ʻite mai ra i roto i terā tumu parau tā mātou i faʻaineine mai nō teie pō, tō ʻoe haʻamataraʻa i roto i terā tiʻaraʻa ʻihitai, i teie mahana ʻua riro mai ʻoe e tāpena, ʻua ʻite ʻoe te vāhi ʻāpī e te faufaʻa i roaʻa mai ia ʻoe i roto i te tāʻatiraʻa. E, ʻoia, nā ʻōmuaraʻa mai i roto i te tāʻatiraʻa 2009 ra, te ʻohipa mea turuhia mai paʻi vau mau feiā paʻari nō Raivavae. Tā mau taʻata nō Raivavae. Feiā paʻari hoʻi ra, pōpō rātou e te ʻohipa ʻua moʻe paʻi. ʻUa paʻi haere ʻāʻau e tiʻi. Nō mea nā ia tōʻu haere mai vau i nei Tahiti nei, nō te rava. E tae mai teie nei, tīrata noa vau te tāʻatiraʻa. E terā ia, ʻua ʻapo mai vau te mau ʻite tāʻu i faʻaitoito nō te haere e tiʻi. Terā ʻite tē roaʻa mai ia ʻoe, i te mea i te hiʻoraʻahia i teie mahana nei, tō tātou pūairaʻa, te ʻite, ʻite pāpaʻi, ʻaore rā, ʻite puta. Mea ʻē ʻoe, i ora na i roto i terā tuhaʻa tā ʻoe e rave ra, e pāina i te pahī, e tāpena i te hōʻē pahī, tae atu ai terā motu, ʻaore rā, i terā fenua. E, ʻoia, parau mau. Terā te tahi ʻohipa e mea i moʻehia e te toe ra ia tātou te māʻohi, nō tō tātou pūai ra, tei roto te poroporo. Tō tātou ʻite puta, tei te poroporo ra. Mea ʻite tātou i te mau mea o mau ʻaʻamu tō tātou poro. Te toe ra, haʻaʻohipa ra, te haʻaora ra paʻi, te ua e ora ana, e mea rave, e tiki mo, e ope ona e ora ia, mea haʻaea noa, mea poroporo noa, e ʻere mea ora, mea e vai noa i ʻōna, e ʻaʻamu noa, e ʻere e vai e haʻaʻohipahia i roto i te oraraʻa, e? Mea e hope, e mea rave roa. Teie rā, tae hoʻi e tōna fāito. Haʻamataraʻa mai ʻoutou i terā tāʻatiraʻa, mea rahi ʻoutou i teie mahana, mea huru rahi ʻoutou, tē vai ra te feiā ʻāpī, e ʻanaʻanatae ra i terā tuhaʻa tā ʻoutou e rave ra. Tē vai ra te feiā ʻāpī, ʻua ʻite rā, e te feiā ʻāpī, e tōna e mau i te tahi, vaiho, nō te mea, ʻua au te mea o hanaho ai te tau. E te tahi toʻa, mea nō te mea toʻa paʻi ʻaita e vata ra, e? Hinaʻaro te feiā vata. E tītauhia nō te mea, te mau tere, haere na e Vaihī, ʻia tere atu mātou Vaihī, e tītauhia e vaiho te mau taʻata i te rave te ʻohipa, e haʻapaʻo te ʻohipa, vaiho te mau utuāfare, e reva atu, haere atu e piti hepetoma, e toru atu hepetoma, te māoro. Teie nei, ʻa tae ʻoe tō te hare, te peʻapeʻa mai ra, ʻaita e, e toru hepetoma ʻoe nā niʻa i te miti. Teie nei, e ʻō ʻoe ʻāfaro, utuāfare. Teie nei, Titaua, hou haere atu e Vaihī, mea haere nā mua i Aotearoa, haere tītau terā parau faʻatiʻa, ʻeʻere mea haere noa, noa atu mea haere ʻoutou moana, tei roto ʻoutou terā ʻōtiʻa moana marite. E, ʻua ʻite ʻoe, mea o te hanahoraʻa e tere atu e Vaihī, nā niʻa i te vaʻa. Te tahi, ʻia tere ʻoe i terā mau hau tāmau marite. Marite. E, nā niʻa i te moana. ʻEiaha nā niʻa i te manureva, nā niʻa atu i te moana. Faʻahepohia ʻoe e tātou e tiʻi terā tīvira, e visa, e? I te fenua o Aotearoa, te ua. ʻŌfau hoʻi ʻoe tā ʻoe titi manureva, e pau ia tāʻatiraʻa, e ʻoti haere mea, haere Niu Tirani, e ʻoti tae Niu Tirani, e ʻimi te pereʻoʻo, e ʻimi te mea o vāhi noho, haʻatāmāʻa te mau taʻata, e ʻoti ʻōfau te titi manureva nō te hoʻi mai, e ʻōfau te visa, teie nei rā, te hanahoraʻa, te matahiti, nō te tere tō mātou mea o Vaihī, ʻua tauturu toʻa mai te mea o te mea tauturu atu hau fenua. Te FestPac, tā mau taʻata i Vaihī ʻa tupu e, te festival, ʻua tauturu mai rātou, ia haʻaʻohie rā te ʻohipa. Ia tāna mātou, e te pē mātou e tīaʻi. Tīaʻi māoro e, nō te mau visa. ʻO nō hoa, nā ono e, ʻahuru mā ana, te oti, hohoʻi mai. Tae noa atu i terā tauturu, tē vai atoʻa ra terā tauturu tā ʻoutou i tītau rā nā niʻa iho tā ʻoutou tahua natirara, te taʻata hinaʻaro i hōroʻa i te faufaʻa tauturu raʻa i terā ʻōpuaraʻa. E, ʻoia, ʻua ʻite tāua e te mau, te vaʻa, mea rahi tōna haʻamāuʻa, e? Haʻamāuʻa pō ānei nō tātaʻiraʻa iāna, tātaʻiraʻa i te vaʻa, e? E oti, haere pū e parau nō te māʻa, e? E parau nō te nohoraʻa ia tae i te mau fenua, e parau nō te titi manureva, terā haʻaputuraʻa taʻata. Haere atu e tā mau taʻata e faʻahoʻihia mai nā niʻa i te manureva, mea ʻōfau te titi manureva. Nō reira, haʻamāuruuru nei vau i te mea o tō tātou faʻaterehau, nō tauturu ā mai, nō te tahi tino moni, nō te ʻōroʻa e tupu nei i te fenua o Vaihī, e toʻa haʻamāuruuru atoʻa vau te pū ʻoia hoʻi te FestPac, e tauturu ā mai te tāʻatiraʻa, nō mea, te vaiho a te rā, nā, e pō, i haere na, ia tere tātou, tātou, e faʻaineinehia, e? Faʻaineine hoʻi ʻoe ia ʻoe iho nā mua, faʻaineine te vaʻa, te ua haʻaʻī ra e ʻoe tā ʻoe hue, ʻoe rā tā ʻoe vaʻa, e? Te taʻere o te vaʻa. Ia ʻī tā ʻoe taʻere, ʻeiaha atu e moʻehia e haʻaʻī toʻa te pūtē, nō te mea, i vau te rā moni, nō te mea, haʻaʻī toʻa te moni, nō te mea, tē vai ra te tahi mau ʻohipa, E moni hoʻi, nō te ʻōfau terā, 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 terā. Mai terā te oraraʻa i teie nei, mea ʻōfau, ʻaita e ʻohipa mea horoʻa noa. Māuruuru maitaʻi Titaua, te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, māuruuru, i roto i terā haʻapāpūraʻa i terā mau manaʻo, ʻaita atu poroʻi mai roto mai mātou, faʻaitoito i roto i terā tere tō tātou i te ʻāvaʻe tiunu, māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa.